Ène fleur èst a walon, mi kiffe come ène fleur, fleur. C'èst qwè l'infinitif ? C'èst l' no dès vièbes. L'infinitif, on va l' trover après qué sôrte di vièbe ? Après va. Après va, ayi. I gn-a cénq sôrtes d'infinitif. Ah oyi. Li prumîre ? C'èst tchanter, l'infinitif avou ER. Oyi. Èt l' deûzyinme sôrte ? Magnî, l'infinitif avou I tchapê. Èt l' treûzyinme sôrte, on pô pus malaujîye. Rinètyî. Rinètyî. Rinètyî, l'infinitif avou Y, I tchapê èt one consone pa d'vant. Èt li quatriyinme sôrte ? C'èst riglati, l'infinitif avou I. Èt si on fêt l' codjouwâdje au prézint, qu'èst-ce qui ça va d'ner ? Èle... Riglatit. C'èst djusse. Èt l' cinquiyinme sôrte ? Rîre, l'infinitif, c'èst RE. Flûr èst a walon, v'la bèle façon qui traweûrse. Tènk dju compte flûr, flûr, v'la qu'a fêt sa bosse.